ཟ་ཅིང་དཀར་ཕྱོགས་ཆོས་ལ་སྟོན་པ་པོ། ལ་ཅན་ཅོ་ཏེ་རྡོར་སྤུན་སྤྲུལ་ལ་རྒྱལ་བ་པོ། འགྲོ་འདུལ་དགྲ་ཡི་ཞབས་ཕྱི་འོང་བ་པོ། ལྷག་པའི་གནས་པ་བཞི་ཡི་མི་རུ་མཛད་པ་པོ། ནག་པོའི་སྒྲོ་བཏགས་གླང་ཆེན་སྤྲེལ་ལྟར་གཤེགས་པ་པོ། ཡོངས་རྫོགས་ཉེ་བར་བསགས་ཤིང་བསྟན་པ་ཉེ་བ་པོ། འོ་མའི་མཚོ་དང་ཆུ་ཡི་མཚོ་ལ་སྒྲོལ་བ་པོ། གང་ཞིག་རྟག་ཏུ་ཐོ་རངས་བླངས་ན་གུས་པ་ཡིས། སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དབང་པོ་ཡིད་བླངས་སེམས་བསྐྱེད། བསྟོད་པའི་མཆོག་འདི་རྟག་ཅིང་གསལ་བར་བསྟོད་ཅེ་ན། འདི་ནི་སྐྱེས་པའམ་བུད་མེད་ཡིན་ཡང་། འདི་ཡང་མ་འོངས་སྐྱེ་བ་ཐམས་ཅད་དུ། འཇིག་རྟེན་འཇིག་རྟེན་ལས་འདས་དགོས་པ་ཀུན་འགྲུབ་འགྱུར། ང་དང་ཨ་མདོ་རྒྱུད་དེ་ནས་ཚེ་རྣམ་གྲངས་ལ་ཕར་ལ་མ་ནི་ཚུལ་ཡིན་ནོ་ཞིག་འདུག་དེ་ནས་རྣམ་གྲངས་ལ་ཕར་ལ་ཚུལ་ཞིག་འདུག་ང་དང་རྣམ་གྲངས་གཅིག་ཡོད་པ་ཡིན། དེ་ནས་ཚེས་པ་བརྒྱད་ལ་གཅིག་ཡོད་པ་ཡིན། དོན་ང་དང་ཤད་དེ་ཡོང་། ང་དང་བདུན་པ་བཏོན་ནས་ཡོང་། དེ་ནས་ཚེས་པ་11་སོང་བ་དང་དེ་ང་དང་མ་ནི་ལུང་པོ་དག་ས་ཚགས་དེ་ནི་དེ་ནས་ཉེ་ཞག་དེ་ནས་ཉེ་ནས་མེད་ཙ་ན་ང་དང་དེ་ནས་སང་ཉིན་དགེ་བ་བཅུ་དགོས་སུ་འདུག་ང་དང་སྐྱེས་པའི་ཐ་མ་འཆི་བ་ཡིན། དེ་ནས་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ང་དེའི་སྦྱིན་བདག་ག་ལ་ཡོད་དེ་འདུག་དེ་ང་དང་ཚང་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཡིན་ནང་གྲོངས་ཤ་ནོག་ང་དང་ད་ཁོ་གྲོངས་དགོས། དེ་ནས་དེ་ཕི་ཡ་དག་ས་རིན་པོ་ཆེ་ནས་ཚང་དུ་ང་དང་ཆོས་ཟེར་དེ་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་པར་བྱེད་པ་ལ་ང་དང་དལ་བ་བརྒྱད་དང་འབྱོར་བ་བཅུ་ཚང་བའི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་སོང་བ་དང་རྟག་པར་བྱ། ད་དེ་ཕི་ཡ་ང་དང་ཅི་བྱེད་དགོས་ཟེར་ན་ཚོགས་བསགས་དགོས་སུ་འདུག་བསོད་ནམས་བསགས་དགོས་སུ་འདུག་ཚོགས་བསོད་ནམས་མ་བསགས་ན་ང་དང་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་སོང་རྟག་པར་བྱ། དེ་ཕི་ཡ་ང་དང་བསམ་པ་ས་རེ་དེ་ནས་ཉེ་ནས་མེད་ནང་འདྲ། ཉེ་ནས་མེད་ཟེར་ན་ང་དང་ང་ཏོག་ཕི་ཏོག་ངོ་ལ་ཁམས་དོན་དགེ་སྦྱོར་ཐུགས་ཅག་ཟིན་གྱི་མི་དེ་སྐྱབས་འགྲོ་ང་དང་སྐྱབས་འགྲོ་རང་ཉིད་ཆེན་པོ་ཤ། སྐྱབས་འགྲོ་མེད་ན་སྐྱབས་འགྲོ་མ་ཤེས་ན། བདེ་བ་ཅན་དུ་སྐྱེ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། པདྨེ་ཧཱུྃ། ང་ལ་ན་ཤ་སྟེ་སྣང་ཞིང་གཟུགས་མེད་ཐ་མལ་སེམས་ཅན། མགོན་པོ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ལམ་སྣ་དྲོངས། བདེ་བ་ཅན་དུ་སྐྱེ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། དགེ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་སེམས། བདག་མེད་ལ་སོགས་ལམ་གསུམ་སེམས་ཅན། མགོན་པོ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ལམ་སྣ་དྲོངས། བདེ་བ་ཅན་དུ་སྐྱེ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། ཕྱོགས་བཅུའི་འཇིག་རྟེན་ལས་ཀྱང་འདའ་བ་ལ། བདེ་སྐྱིད་མི་འཕྲོགས་དགའ་བའི་སེམས་ཅན། མགོན་པོ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ལམ་སྣ་དྲོངས། བདེ་བ་ཅན་དུ་སྐྱེ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། པདྨེ་ཧཱུྃ། འཇིག་རྟེན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་མི་ཡ་མེད་ལུས་ངག་ཡིད་ལ་སྐྱེ་བར་ཤོག། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཕྲ་ཇི་སྙེད་པ། སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་གསུང་གནང་བ། དབང་པོ་སྤྱན་དྲངས་མི་ཡ་མེད་ལུས་ངག་ཡིད་ལ་སྐྱེ་བར་ཤོག། ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། སྐྱེ་བར་ཤོག། པདྨེ་ཧཱུྃ། ཡ་ཇུ་ལེ། དག་ས་འདི་ཀ་ཨ་ཅི་ན་ཐང་། ཟླ་བ་12་པའི་གནམ་གང་ན་ཕ་ལ། ཞག་མ་12་13་ཅིག་གི་ཀ་མ་ནེ་ཚོགས་ས་ནོག་ལོ་གཞུང་ལེ། དེ་ནས་དེར་སྟིང་ནས་ཉེ་ནས་ཉུང་ནས་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བའི་ནང་ཆ་གཉིས་སྲུང་ང་ནོག་ཨི་ཀ་ལེ་ལུང་པ། ཏེ་ནེ་ཆ་བརྒྱད་དཀར་པོ་ཆ་བརྒྱད་གང་མ་སྲུང་ང་ནོག་སྐྱོད་པ་སང་། ཏེ་ནེ་ཟླ་བ་དང་པོའི་ནང་ཆོས་མཛད་ཁན་ནི་སྐོར་ཅིག་ངེ་ཞ་ཟིགས་ར་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བ་བཟང་། ཚང་མ་ཟླ་བ་དང་པོའི་ནང་ཆོས་མཛད་ཅེས་སི་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན། ཅིའ་ཟེར་ན་ང་དང་ཚང་མ་སྐྱེས་པའི་ཐ་མ་ཤི་གོས་ཤེས་པོ་སྐྱེ་ཅིང་པོའི་ཀ་ལེ་ནོག། ཏེ་ནེ་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་ཙམ་ཞིག་ཤེད་ཅན་དཔའ་བོ་རྩལ་ཅན་རྒྱལ་པོ་ཡ་ནོར་བདག་ཅི་ཨིན་ནང་འཇིག་རྟེན་ནི་ཀ་དུག་ཅེས་སི་དབང་མེད་པ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཚེ་ཕྱི་མ་དྲན་ནེ་ཆོས་མང་ཉུང་རེ་མཛད་གོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་འི་འཇིག་རྟེན་ནི་ཀ་མི་རྟག་པ་ཨིན་ཁན་པོ་ང་དང་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་ཨིན་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ཙམ་ཐུབ་དགེ་བ་མཛད་ཅེས། རང་སེམས་དཀར་པོ་མཛད་དེ་གཞན་ཕན་མཛད་ཅེས་སི་ཞུ་བ་ཨིན། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།